Faccio le sofferenze che mi hai causato, per le lacrime che mi hai fatto versare, io riverso su di te tutto il mio odio e ti maledico sette volte con questi sette chiodi. Chiedo agli spiriti a me propizi di tormentarti, alla sfortuna di assalirti. Ah, sto comando, la luce qui. Ma che fai? E mia, ecco, hó dré a fà dei mé rituali, pò. Dai, Fulvia, i è mia ròbe de fà la matina prèst, chèhte, nè. Hét dré a fà el malöcc a chi, che te crèdet? Hó dré a fà esercizio, fai tempo, pronta per quando è il momento. Ho capito, ho capito. I è chèsti i famosi pòm de fèr, nè? Ma hét dré a fà chi? Zà te m'hé ruinàt el ritual, ruinàt un pò el pòm, eh? Ma dai, Fulvia, he te n'hó compràt dò cahète gér da l'ortolano. Giöna de pòm ros e giöna de chèi vércc. Èco, chèl l'è l'ültim che me rèsta. Ma come? Che fì gh'ài fàt chèi óter? I hó adopràcc per fà esercizio, gh'è fò de là la tàula de la cusina piena de pòm con dénter i ciòcc. E guarda che caldo che l'è. I harà dré a fà el rösen. Scólta, Gloria, fame el piacere. Te me pórtet el mé solito cafè, ecco, e pò un becìr de aiva con de 'n'aspirina, perché stamatina voglio sö che gh'hó un mal de có che 'n vède pròpe... Certo, certo, subito, subito. Ecco, grazie, Gloria, nè. Certo, nè, la sera leoni e la mattina po... Te che te sa ben, Gloria, fatta sö te. Permètet mia, nè, perché arda che ché l'è col mé laorà che 'm pórta a cà de mangià, nè, perché el födèss mia per me... Eh, el födèss mia per te. Pöderèss mangià i pòm e 'n harèss scià de fridàm el stòmech. El födèss mia per te, en gh'arèss amò l'eredità dei tò genitor. E invece no, no, t'hé mangiàt fò töt. Monte Carlo, Venezia, Campione d'Italia, tutto t'hé mangiàt fò. Te, con le tò slot machine e le tò roulotte. Ma dighe che a te te manca negóta, nè? Ecco ché il caffè e l'aspirina. Tirabina, perché caiga. Te ci vedi che, ma no rìe mia al manicomio, mia, dai. Ah, dai, gh'hó portàt pò el giornal, che hó che ghe piàs lèsil töte le matine. Oh, grazie, nè. Grazie, Gloria. Hó pròpe mia come che 'n farèss en chèla cà ché, he te ghe födèsset mia te, nè? A proposito, visto che me ché hó così fondamentale... Gloria, a me me par de ìga hintìt hunà, eh. No, no. Guarda, qua me, Gloria, vai, vai, vai. Vai, vai. L'è turna dré a domandà l'aumento, no? Certo, e te invece continua a fàga complimenti, a fàla créder de èss chihà chi, e a fà ihé pò dopo la se monta anche el có. Comunque, scólta, per favore, te va de là adèss perché gh'è el primo appuntamento de encö. Ma prima de gnac, i è le 10 e mèza, e el primo appuntamento l'è a le 11. Me adèss stó ché bèl còmod, col mé giornal e col mé cafè. E quand che hó còmod, nó de là. Porca, ma la l'ha mia curigìt. La 'l ha che 'l bèe hèmper corèt, nè? Eh, va ben, corèt. Oh, no. Buono? Adèss ché. Dì che l'è el primo appuntamento de encö. Va de là, per favore, che l'è per mia... Fulvia, t'hó dìt che me me möe mia de ché finché gh'hó mia finìt el cafè. Gloria, va a vèrder! Va de là, t'hó dìt, va de là! Gloria! Gloria! La porta l'éra aperta e hó gnida dét. Buongiorno, cara la mia Fulvia. Ciao, ma vieni, sèntet zó ché, prego. Porta? E chi èl che söl divano? Fét la Caritas pò ai barbù adèss? Ma qual barbù e barbù? Hó el fredèl mé. Ma dìet del bu? Gemma, lasa pèrder, per favore, sèntet zó ché. Tutto bene a casa, tutti bene, la tua mamma? Ma dai, è un pannaccio. L'è burlàt fò del lèt stamatina. Lo dite una folle, vale? Scólta, Fulvia, arda chèl che gh'hó troàt per la nòsa prossima gita. Me gh'ére pensàt de nà a Ca' Noghera, a Venezia. Àda ché, àda ché che bèla oferta last minute. Alura, pullman Gran Turismo andata e ritorno, pò vèdet l'albergo, è tutto compreso, e pò gh'è la zugadina al casinò, gratis! Certo, pòta, el sarèss per quando e pò a te? Ma no, te preòcupet mia, Fulvia, che nóter en hè sciure, en gh'à mia bisògn. Comunque el sarèss per pahàt domà. Oh, come per pahàt domà? Àda che me gh'hó ché i mé cliènt, le mé ròbe de fà, gh'hó de organizàm. Eh, dai, che te organizarét, dai. Scólta, me gh'avrèss bisògn de nà a fà la pisadina. Te me compàgnet? Sì, certo. Eh, compàgnela, compàgnela, no che la burles dét. Anche tu ne l'hai detto a te, hai capito? Ma dói, la sina la cambia un pó, perché se no la finìs piö de stracà. Ah, ma la fa bèl dì lé, la fa bèl dì lé a comandà, ma el födèss mia per me che gh'éra spesàcc i apuntamèncc, en chèla cà ché en sarèss amò piö en bolèta de chèl che en hè zà vègn. Gloria, arda che me gh'hó finìt el cafè, nè? Sì. Che piö, piö che, va bè, ma pòrtam vià. Gloria, el cafunàl, va! Un momènt, un momènt. Te intèndet, ma sènta, i me dà mia l'aumento, me, e va bè, eh? Prego! Prego, avanti, si accomodi, salve. Salve, salve. Grazie, grazie. La ringrazio. E se sente, allora? Eh, certo. No, perché stava, no te la boca, sempre andré innanzi ai tribunali, mi fa male pure le gambe. Eh, pòta, arda che me par che ónter a ciciarà con de... Ma guardi, guardi, c'ho un misto di robe da fare, che non se immagina neanche. Ah, ma me scusi, ma lei in che settore l'è specializzato? Tratta dei diritti dei lavoratori, o è più su divorzi o chèle robe lì? No, no, seguo né i diritti dei lavoratori, no, né i divorzi. Ah, pòta, va bè, dai. Niente, arda, starei ché ónter a ciciarà con de lü, ma guardi, guardi, c'ho un misto di robe da fare, che non immagina neanche. Ecco, arrivi, arrivi. Ah, ma dói, ma la m'à gna lasàt finì de parlà e l'è nada. Dise se pöl. Ah, buongiorno. Buongiorno. Lei deve essere il signor Massimo, giusto? Esattamente. Avvocato Massimo Della Pena, piacere. Ó appena parlàt con la sua governante, pensi. Ma la m'è mia piasìda tant. No, no, no. Ma anche lui dalla porta. No, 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 el me dìs negót, el me dìs negót perché ültimamente l'è un pó a fàm tribülà, eh. Ma niente, el me scólte, la me sorèla la sarà ché a momèncc. Adès el pöl sentàs zó ché a la tàola, a fà i gé, quand che la ria, la tröa ché bèl pronto e l'è contéta e la taca mia, insóma. Bene, allora, me sì, sì, la ringrazio. Prego, prego. Ma che bene, ma che ma, tu che l'hai tutto io, senta, anche. Portate! Via! Oh, sciura, arde, che lü 'l gh'à mia de culpe, eh. L'è culpa mé che só un pó desfürtünàt. Alura l'è mé mia tocàla una vòlta. Alura l'è mé mia tocàla una vòlta. Sciura? No, niènt, la disìa apéna che l'è 'n òm afascinante. Ma l'è, pènsa de tù. Pòta, certo! Norberto però l'è 'n avocàt. Ah, l'è vèra, ma... Ó vedü, va de tapet, nè. Però mé ó de fà en hélta. E lü cosa sa? Ah, no, só lìber. Ah, e l'è en hélta pò lü. Ah, no, disóm che en chèl momènt ché gh'ó ótre ròbe 'n del có, me pènse mia a le dòne. Che peccato. Come mai pò? Ma el me scüse öna ròba. Pödel dìm come el se ciama, isé mé nó de là a preparà la scheda e me prepare per la seduta? Dòpo ve là, e n'è öna ciciarada. Certamente, avvocato Massimo Della Pena, avvocato penalista. Penalista? Ó capìt mé quale i è le ótre ròbe che 'l gh'à 'n del có 'l penalista. Va bé, niènt, alura, mé nó de là 'n momènt. Gemma, per favore, sta ché con de lü ü momènt, eh, dòpo. I problemi! E pò Norberto invece, lü l'è ü civilista. Ah, no. A mé no, chèl setór lé el m'è mai piasìt. L'è tròp, come dì, insipido. La pènse, gh'ó sóta mà el caso de giü che l'à scortelàt sö 'l sò sòcio de briscola, perché 'l ghìa mia mitìt zó carèc. Che caso interessante! E l'è tat che l'è mórt, insóma? Eh, l'è tat, l'è tat, l'è tat, sì. È che adès gh'ó pensàt de 'ndà 'n pó en giro, perché, insóma, dòpo 6 mes. Ma come 6 mes? L'è apéna 6 mes che l'è... Ma no, come, poverèla? Ma, sior avvocato, quello che è passato è passato. Perché star qui a recriminare qualcosa che non c'è più? È ora di guardare al futuro. Mé hó libera. Lü l'è lìber. L'è riàt el momènt de scrìer öna nòva pagina, ol lìber de la nòva vita. Scólta, Gemma, quand che te l'é finìt chèl lìber ché, pórtem öna còpia per piacere. Sì, perché gh'ó, come dì, bisògn de letture nöe, stimolanti. E per quant che gh'ó el cègo. Che impertinente che l'è. La divina Fulvia è pronta per la seduta. Prego i presenti senza appuntamento di diventare assenti. E le mie capacità. E aria! Oddio, ma poi bella trattata, eh! Comunque, signor Massimo, ci vediamo presto. Ciao, allora. Ciao. Fulvia, la divina! Bene, possiamo cominciare. Si accomodi. Volgete la vostra richiesta. Prima de cumincià, öna domanda, la me scüse. Perché gh'àla sö i öciài de sul, se ché l'à anche smorsàt le lüci? Insolente! Rispetto quando vi rivolgete a noi. Gli occhiali sono per scrutare nel profondo e per vedere la vostra vita. Rivolgete la vostra richiesta. La di... Guardate, la divina Fulvia è un noi. Ah, insomma, veramente? Perché? Ed è appena lì. La divina Fulvia non va disturbata. Rivolgete la vostra richiesta. Alura, disóm che l'è da ön pó de tép che la me 'n va mai bé giöna. Pèrde töte le cause. E pènse de èser ön pó scarognàt. Vediamo un po'. Ah, Madonna, che tensione. La divina Fulvia non va disturbata mentre lavora. Tre di bastoni. Qui c'è qualcheduno che vuol mettervi i bastoni fra le ruote in ambito lavorativo. Ah, al saìe, al saìe mé, chèl giüdice là al ghe l'à sö contra mé. Due di coppe e asso di denari. Male, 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 male. Ostacoli in amore, poco denaro. Qui la situazione è tragica e bisogna venircene fuori. Ma come tragica? L'è tragica! È tutto un susseguirsi di negatività, insomma. Dai, bisogna venircene fuori alla svelta. E come se fa? Ma non si preoccupi che la divina Fulvia ha un rimedio per tutti. Allora, chèsti ché i è du rimedi infallibili per i sò problemi. Primo, questa è una sale particolare. El gh'à de ciapàla e sbàtersela di dietro. Di dietro però, nè, mica davanti. Tre volte al giorno. Chèsto ché invece l'è... Ma diciamo che tre cucchiaini de cafè prima dei pasti, potente, funziona bene, e me racomande, ogne ólta el se regórde bé de hchihà 'n öcc e di dire queste esatte parole: hchihà 'n öcc, el fa nà vià 'l malöcc. Isé? Sì, esatto. Sì, bene, ora la divina Fulvia ha concluso. Per il pagamento, all'ingresso. Ah, va bene. Allora, saluto. Sì, arrivederci. E l'appuntamento per la prossima volta sempre all'ingresso. La ringrazio. Saluti. Mama, che vale quella urchella, ma chi la compagna in chi? Tróe mia la mia borsa! Tu per caso l'ó lagada ché? Che pò me, o mia? Ah, l'è ché, l'è ché, ho saltado. Àrdela ché, àrdela ché, per fortuna l'ho trovata. Té, Fulvia, gh'ó incontràt el sciór Massimo, eh? Ma chi Massimo pò? Massimo! Massimo Decimo Meridio. Gladiatore, no? Ma che scemo! Gladiatore! L'avvocato, il sciór Massimo della Pena. Ah. Té, che òm affascinante. Fulvia, àrda che l'è fà, a proposito de òm, chèsta la sarà chèla de l'òm, en gh'à de preparà. Te preòcupa mia, va de là che mé fenése ché con la Gemma, dopo te tróe là. Ciao, va de là. Fulvia, zà che hó ché, vurìa domandàt una roba, perché l'ó ést un po' disinteressato, el sciór Massimo, no? Ecco, gh'ét mia té, che hói mia, un filtro, una roba, una cosa del genere, per farlo cadere ai miei piedi? Certo che ghe l'ó, cara Gemma. Sì. Però bisogna stà atenti perché l'è potente. Praticamente la funziona isé. Te gh'é de bìin mèsa té, e l'ótra... Ma è normale, ma fam finì de spiegà. E l'ótra mèsa el gh'à de bìila lü. Però ocór mitìga dét ergóta de tò, che te rapresente, che te la fa stabilì il legame. Ah, pòta, dàmela alura che ci chède. Va bene, però sinceramente te fàe un po' piö fina. Dai, come che 's dìs, Fulvia, né, quando gh'è ocasiù bisogna fare di necessità virtù, bisogna bàter el fèr entàt che l'è calt. Scolta, alura, lü 'l vé ché, 'l vé mia, te gh'é de fà in modo che lü 'l vègne ché, né? Ecco, quando lü 'l vegnarà ché, te ghe cüdet ergót de le tò robe, te ghe 'l fé béer. Bene? Va bene, dai, ok. Ok, ok. Ma Fulvia, te me garantéset che 'l burlarà zó ai mé pé? Eh? Eh, non capirà. Come non capirà? Ecco, vamolo. Oh, dai! Ghe mancherès, però t'ó dicc che la funsiuna, che l'è potente. Però gh'ó de dì anche n'ótra roba. Che la gh'à un pó de efècc colaterài. Ma, Dio mio, dìmel prima che la la dìga, chi só. Va bé. Che efècc colaterài, pò? Alura, ai òm niente de particolare, nel senso che migliora la vista. E le fómne, invece? A le fómne la ghe slónga la lèngua, nel senso che la ghe fa parlà, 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 parlà e parlà. Fulvia, no pensi che con lé ghe sarà problemi ché, eh? Perché crède mia che la rièss a ciciarà de piö de... Comunque, t'ó dicc che la sarà ché a momènt la vèdova, gh'è de preparà. Va bene, dai. Ecco. Dai, alura, restóm d'acòrde nóter, sì, niente, dòpo. Va bene, saluti. Saluti, ciao. Ah, a le ólte l'è pròpe pesante. E daga zó ergóta per dimagrì, no? No, ma pensa de fà rìder, te. Dai, comunque, gnóm a nóter, per favore. Chèla ché, chèla te la gh'à de gnì a cà. Vamos, dai. Vedi che mète, mète mia ché la tàola. Chèla ché, chèla te la gh'à de gnì a cà. Fam vèd, fam vèd che me se regórde. Alura, che l'è pènta, l'è giöna de l'Est. La m'à dicc che la öl parlà col sò defunto marito. No, spèta. De l'Est 'ndóe? Perché te sét che mé co le cenede vó mia d'acòrde. No, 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 no. L'è mia ceneda, l'è un pó piö in là, l'è de l'Est Europa. Ah, ok. La se ciama Popescu. Va bene, ok. Alura, quindi lé la öl parlà col sò defunto marito, gh'è mia problemi, la divina Fulvia la la farà parlà col sò defunto marito. Però te gh'ét dicc le robe che la gh'éra de... Ghe i ó dide, ghe i ó dide, na foto del pòer mórt e vergóta che apartignìa a lü. La m'à dicc che gh'è mia problemi, anche perché la foto la gh'à l'à sèmper ré. Ecco, bene. Dopo la gh'avrà la fede, di solito i è chèle le robe. Va bene, niente. Alura, mé adès vó de là un momènt. Quando che la ria te me ciamet e te me fét gnì in ca anche la Gloria che la me ocór per fà 'l canale. Canale 5. Mé te ocóre mia, alura? No, te te gh'ét de stà al tò pòst. Me racomande, perché in chèla stansa ché gh'à de èser apéna che fómne. Va bene. Va bene, alura, dòpo. Va bene. Sinceramente, mé sarès un pó stöf, né, de stà sèmper ché a servì e riverì. Mai che i diga una ruberina. Divina Fulvia, studio di consulenza di magia bianca e nera, sono Alfonso, in cosa posso esservi utile? Com'è? No, l'è mia de la Juventus. Ah, per il bianco e... No, no. Sì, mi dica. Sì, un momento solo che guardo sull'agenda. Allora, mi ha detto di pomeriggio? Allora, sì, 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 guardi, abbiamo proprio un posto nel pomeriggio. Mi dice il suo nome? Ah? Com'è? No, piano perché gh'ó mia capìt. Mario l'ó capìt, gh'ó mia capìt ol segónd. Ba? Sì, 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 sì. Me lo compiti, me lo compiti. B come bistecca, sì. A, sì. L come rigonfio, sì. E come bischieri... La pöl dì sö, lü? Ah, no, va bene. Poi W come water, e A, va bene. Ghe ripete: Bale come bale, W come water, e A come A. Va bene? Cognome? Peli. Va bene. Motivo dell'appuntamento? Ah, sì. Sì. No. No, ascolti, mi ascolti me. Io adesso segno impotenza. Poi vediamo al momento. Va bene? Eccoci. Allora, impotenza. Allora, ci vediamo il pomeriggio, sì. Va bene? Com'è? Ah, siete in due. È la moglie? Ah, compagna, va bene, sì, sì, porti anche lei, va bene. Segno anche lei? Sì, come si chiama? Ah, Peli anche lei, va bene. Il nome? Sharon, va bene. Con l'H o con la C? Con l'H, va bene. Allora, Mario Balewa Peli e Sharon Peli. Perfetto, va bene. Arrivederci allora, salve, salve, saluti, saluti. D'un nòm normal i ghe n'ìa mia, che t'ài fat. Va bene, dai, ah, sì. Divina Fulvia, studio di consulenza di magia bianca. Figlio del cappano, che... Arrivo subito, né? Un momento. Ah, buongiorno, sciura! Sì, aspetta un attimo che ce la chiamo subito, eh! Fulvia! Fulvia! Gh'è ché la rumena! Fulvia! Ho tanto che la cagata tu, eh! Fulvia! Ore, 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 gh'è ché la rumena, no? Ma la miseria! Calma, e va a ciamà la Gloria, no? Prego, prego, si accomodi, si accomodi. Me só Irina Popescu, só ché perché ci avrei molto piacere di parlare col mio povero marito che l'è mórto. Ma certo, buonasera, sóm ché aposta, la se còmode pure. Prego. Grazie. Gloria! Ven ché! Alfonso, va a ciamàla! Vai, veloce! Scüsìm, l'éra dré a sturà 'l gabinèt. Mé só mia, da quand che l'è stada là prima la sciura Gemma, l'à cuminciàt a gnì fò un udùr, ma un udùr, un udùr, guarda, mé só mia, né, che la ga fa. Dai, scolta, calma, torna al posto. Sì, sì, so già tutto io, pronta. Bene. Allora, signora Popescu. La me ciame pure Irina. Allora, sciura Irina, l'à la portàt chèl che gh'ó dit? Certo, la fotografia di mio marito. Ecco. E che lettere invece che ha il suo, lui, insomma, no? Sì, sì, qui c'è lui. Come fa lui? In che senso? Lui, le sue ceneri. Oh cielo! La pórta in giro le hènere! Certo, io porto in giro sempre, c'è da farci prendere aria, altrimenti a stare chiusi al buio prendono muffa. Allora, dai, per favore, l'è mia el caso de stà a dì per le hènere, eh? Per carità, ogni paese ha le sò tradisciù. No, no, è mia tradisciù del me paese. Ah, no? È stata la mia vicina, la zia del paese. Ha detto che anche lei fa così col suo. Ogni tanto porta a fare anche la spesa. Oh cielo! Porta le hènere de l'òm a fà la spesa! Ma che repete per me che... Ma la tua è matta! Porta la cifra alla spesa, mia te, oh! Allora, Gloria, te gh'ét finìt con chèla storia ché de le hènere, pöl cumincià, perché la sciura la gh'à mia tép de pèrder e me neanche. Veramente, io ho tutto il tempo che volete. Allora, cumincióm, la mète ché la fotografia, ecco, e in banda chèsto, l'è mèi che 'l hape dèrt, però, perché i mé fa piö energia. No, dai, per piacere, che a me me fa hudisiù e de rimórcc. Gloria, i è hènere, hènere come chèle de la stua, che ti la mète la dòna, sapéi? Ma a me me fa hudisiù lé stès. Pure nei resti del póer defùnt. Ah, ma io... questa la voglio. Sì, ma l'è ben piö eficace che doperà un taulì a tre gambe. La moche, Gloria, te vé ché, te congiunge le mà per fà i tre. Respiróm profondamente. Che us... Che parla, che sta in spiriti? Shh, ecco, il contatto è stabilito. Stabilito? Il mio perché? E dove, e dove, e dove, Sì, dicci tutto. Siamo qui per ascoltarti. È lui, il mio Vasile! Vasile, ești iubirea mea, de cât timp. Ne-am iubit întotdeauna. Ești bine? Piano, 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 perché guarda che la traduzione simultanea la porto via adesso. Aspetta, via, che la roba Fernando. Stai bene? Dice che sta bene. Anche tu la ami molto? Dice che ti ama molto. Chiede se stai bene. Tutto bene, tutto bene. Bene. E allora parla con la voce. Da, bine, iubirea mea, dar viața mea fără tine nu este la fel. T'ó dicc che la traduzione simultanea la gh'è mia. Ecco. Vito, Vito, lei a parla mamò, eh. Perso, perso! Il contatto si è interrotto, se n'è andato. Basta. Ma io voglio parlare con lui, sentite su. No, no, pöde piö, che è il transfer che il macicia. Prego, ve do il tenato il pave. Come dai? El hó, me l'era na fómna che pò dì de no. Mica per tenere un po'. Gloria, Gloria, he te capéset mia i termini tecnici, te pöde pò fà hito, né. Transfer l'è quando un spirito mi attraversa il corpo. Su, sciura Irina, adesso la divina Fulvia è stanca, deve riposare, eh? Ma io... Gloria, àidela, per favore, a portà fò le corone. No! Ecco, allora, adès va de fò, compàgnela de fò e ciapa un alter appuntamento. E la prossima volta la pöderà pò hènter la us, no? Sì, sì, sì. Paga e poi prendiamo l'appuntamento. Sì, sì, vediamo, contante è meglio però, eh. Prego, prego. Saluti. Sarèss pròpe cüriusa de saì che bordèl che el gh'à fat chèl óter de là, che a momèncc me manda sö a remengo. Ma comunque dai, la sciura la me fa sö de spale, la braga fò che bocàt, come un pès al tavolì. E adès, e pö saì, ma perché? Dìm na olta per piacere. Che l'è che mi höllo ü po' de là de fà bel umor, pò a un certo punto me, me capò de le mà e badabum, come che la caècia. E badabum, certo, te però na roba giösta nella vita mai, te, figüre. Mamma, che male. Oh, chi l'è che l'è? Oh, Madona. Gloria, va a vèder! Ègne, ègne! No, no, per piacere, adès fà tachì, che gh'ó la caècia che la rianima i cüdeghi. Ecco, ecco, e l'aria. Buongiorno, buongiorno a töcc. Salve, lei è? Alfiero Alzalamira, pensionato cacciatore, piacere. Piacere, prego, si accomodi pure. No, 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 grazie. Preferése stà 'n pé perché hàla, gh'ó ü po' de vene varicuse, a fà isé me se gonfia de meno le gambe, eh. Vabè, come el völ, sciur. Ma me diga una roba, come mai lü l'è ché? Ah, ghe dise hübet come mai so ché. Me so ché per chel bröt de l'ambientalista, chel che gh'à la cà 'n del teré 'n banda al me baitèl. Cosa, al va a trà, sciur? Eh? Al va a trà, va a sparare. Eh, che 'ndo a trà, che 'ndo a trà. Ma ghe èdel almeno? Beh, certo che ghe ède. Ah, dì de la periccial, che per veder de visì, de l'om, me, che gh'eri una meraviglia. Me ghe crede. Me, la gata, perché èccola là in fond, la vede benissimo, e fa forte. Sciur, ma varda che quela lé l'è mia la gata, né. Chi ch'era? I è i caèi, la sciura, quinta fila. Ah, perché? Ma la sciura, perché te la vai prendere, come? Perché metter i dei nel piede? E alura de chi che l'è la culpa? No, de chi? De chi? De chei bröcc verdi ambientalisti, oggi, de chel che conduce bene, quel bröcc per mia. Per dì, chi che gh'avrà fat? Che gh'avrà fat? El me n'ha fade de töcc i culur. Na olta, gh'ho de mèt du turc nella curidura, piö troàcc. N'otra olta, ho troàt el baitèl, e no porta, e ho hibüt che l'è stà lü, sicuro, sicurèssim. Ma l'ha vést per mi? Eh, no che l'ho mia vést, perché là, una bela sciupetada nel cül, con la vecchia. Ma me scüse, sciur, al và 'ndo a trà? Beh, non vedala a trà. Alura, vam vedala al Haragiù de Breó. Ma che c'è da Breó? Che la gira che? Beh, scusa, beh, me intende. Che la podia fà vegner come un bel cagòt per me. Ah, perché el se regorda, el impara a fà anca per viaggio lei. E pò, el völ vegner a insegnàm a me. E na olta, el vegnià, el me dis che gh'avrèss de lassà indré la carn, no? E de mangià piö tante erdüre, e de metter zó piö tante carote nel ort, e me gh'ho respundìt. El völ vegner a insegnàm a me, che i è agn e agn che fó l'ort, chel che gh'ho de metter zó e come gh'ho de metìl zó. Ma la, che te dise me 'ndo che te gh'ee de metìla la carota. Ah, l'ha mia parlàt! No. De sicür ghe consigliàa mia de doperàla per el lande che passa de lì. Sciur, me sinceramente me se troe un po' in difficoltà a realizà la sò richiesta. Ma che difficoltà? La me forna, la m'ha dit che... chel che me intende me, chel laùr che le fa le negre, le ciama vuercotelle. Al me scüse, ma che som una negra me per caso? No, ma lé, comète, la rà sicüramente stüdiàt töte le rase, vai. Ah, intende nel futuro! Allora. Ma certo! Praticamente el funsiuna isé. Me fó sö na bambulina che la rapresenta el sò visì de cà. E in base a 'ndo che me mète la ucia, ghe fa mal a lü. Ah, e per fà 'l laùr, costa el quant? La arde che so pensionàt, eh. E per fà, però me ocór ergóta del sciòr, en pél, en caèl, en öngia. Costa, mia, che gh'ho mia chele robe lì, però fala quel che. No, già con del masulì de fé. Gh'è une che dise: "Te, t'ho portàt vergotina de mangià", perché, no, lur i verdi ghe dà del fé de maià. Qualche cosa dentro che domande per andà al gabinetto, dopo che la petena, ma la vera petena. Va benone, sì. Allora la prossima volta con la petena, porta apena quella. Apena quella, va bene. Va bene. Ok, e per il pagamento? Per il pagamento la veda un po' lé, pagherei alla fine, perché è un pensionato. Veramente? Grazie, allora, arrivederci. Gh'àla mia vergotina per la mia vista, perché non è una fondente. Alfonso, arda lé el mobil de la credenza che gh'è la bucitina. Arda, Alfonso, per favore. E 'l völ dì a mé? Pota, mé che só ché co la caècia enfiada? Podarìet bé portà lé la bucitina té, che te sté benone. Mé gh'aró la caècia enfiada, eh? Ma lé l'è enfiada anche tò. Prego, sciòr. Arrivederci, salve, salve. Gh'ó capìt, gh'ó capìt che me tocarà 'ndà dal fisioterapista, perché té te fét aparì de guarì töcc, però quand che ghe tóca ai tò, eh, te convé. Mi dica pure. No, làha lé, dai, che te hai de mé, no. Làha lé, che la urle. Aspetta, no. Aspetta, aspetta. Dai. No, de chi, questa, de chi? Cosa che sta lì? Se respinare! E vuole fare pure. Eh, no. Melo dai, quel fazzolettino, dai, dai, biondina, melo dai, quel fazzolettino, in botta la fonte lo vado a lavar. Ma dai, mé gh'ó capìt che i völ lahà le borde per l'atmosfera e töte chèle robe lé, ma dai, ma no che... però perché... Rie, rie, un momènt, un momènt! Rie, rie! Oh, Bernardina! Alura, ciao, Gloria. Perché? Me tóca finì? Eh, dai, dai, Gloria, i sòlicc problemi. No, el cafè no, grasie. Gh'ó bisògn de ergót de piö fòrt. Gh'ét mia el Vov? Eh, dai, grasie. Alura, alura. No, el Vov ghe l'ó mia. Gh'è un gòt de limoncino che, arda, la 'l fa mandà la sciura Fulvia da la sò cusina, da la Teronia, la 'l fa la sò suocera, me par. Eh, dai, va bé, va bé. Che gh'ó bisògn de digerì. Ah, no, alura, se gh'è bisògn de digerì, l'è mèi, ada, chèl elisir de china. Ma t'ét zà mangiàt? Beh, arda, harà un mes che me hènte hèmper gonfia, con d'un pés al stòmech che, arda, ghe l'augure a nigü. Pota, ma t'ét pröàt a fà un pó de dieta? Ma che dieta, dieta, che mange quasi mai niènt. Ah, pota, a mé n'ó pröade diverse. Arda, gh'ó pröàt chèla de l'M, che la te fa maià come un porhèl. Pò chèla del hanc, che te vàrdet el tò grupo e te dis che maià. Ma niente, arda, só la solita Gloria. Ah, pò l'ó pröada chèla dei 120 anni, ma töt niènt. Ah, pò chèla de la Tisanoreica, che la te fa pihà come un gat da la matina a la sera. Ma va bé, arda che... Ma no, arda, comunque mé diete n'ó mai pröàde, né. Gh'ó cumincià la hetimana pahada a nà in palestra, ma insoma, che hó mia pròpe costante costante. Come stamatina, per esempio, che hó mia nada. Pota, en pó l'ó fala chè, no? Mé una volta alla settimana nó a fà aerobica e alura podarèss praticà un pó. Però secondo me en pó 'n pöl fala chè. Pota, Gloria, hó mia, dai, hó mia chèla piö adata. Va bé, ma preòcupet mia, dai che te dó mé la roba a fà, e te distrài un momènt, dai, léa 'n pé. Eh, arda, Gloria, perché mé só veramente, ma veramente preocupada per la mé fiöla. Come mai? Ma che l'à cumbinàt? Arda, Gloria, te pödet mia imaginà che la m'à cumbinàt, arda. Só mia chèsta ólta come püdì soportàl. Pota, ma che la fa? Béela? Pègio, Gloria. Pègio? Droghe? Pègio. Pègio, pègio. Ma l'à mia copàt vergü? Pègio, pègio. Ma che gh'è de chè de pègio de iga copàt vergü? Arda, Gloria, só mia come ìghet a dìtel, gh'ó fina mai vergogna. Ah, davèro, só un buchìa. La murusa con d'el négher, ècolo lì. E perché? E alura, che gh'è de mal? Pota, Gloria, ma te he rèndet cönt? L'è négher, dai! Eh, va bé, a pò a lü, anche se l'è négher, l'è un òm come nóter, no? Ma el laùrel? E la m'à dit che 'l giüga a balù. Ecco. El giüga a balù? Ah, 'l harà mia Balotelli? Ma che Balotelli, Balotelli, che ne conóhet, che giüga a balù? Pòta, te ghe ne soporte. Ah, dai, quasi de piö de lur che de nò. Ma scólta, te, cara mia, la tia. Dai, ma te l'à presentada. Arda, i è gnicc a cà indema, ma mèi lahà pèrder. Quando i è nacc me tóca dèrver fò töte le fenèstre, pò me mògher a me lo dìgne, perché l'à lahàt en dré un odùr che l'è indescrivibile. Dai, Bernardina, secondo me te esàgeret. L'altra fiöla, te l'è inventata la scelta. L'avrà sicuramente servito a fà un bravo chef. Fìdete un pó de lé. Dai, al só mia, Gloria, al só mia. Disóm che le sò scèlte amorose i è mai state pròpe al màssim, né? Pò chèl de prima. Che gh'éra chi adès chèl de prima? Pòta, l'era enterù! Bernardina, desmètela, lé, vedrà come che ci si cambia per fare due esercizi d'aerobica. Dai, no. Dai, però spèta che finìe questo boccino. L'importante è che te burlet mia. No, no. Dai, no. Con permesso, permesso. Ah, e di sì che? Divina Fulvia! Ah, rien, monsieur. Ah. Ma che? Che bèl marito che gh'ét ti. Quasi quasi vèngo in mente. La Madói, la Madói se l'è fòrt. Ah, pardon, chi gh'è chi? Avanti, ch'è aperto. L'à cambiàt la governanta la sciura Fulvia, ma pò invece pensàe che l'era in fòrma, adès che gh'è de sòt che gh'ó vìst che la ültima m'à dat e de che l'è dò. Ah, no, beh, só mia nissüna governante, só un cliente della sciura Fulvia. Avvocato Massimo Della Pena, piacere. Alfiero Alzalamira, piacere. Ah, e che dice? Al momento che só riàt, no, no, ma che fa schifo. Ah, mé l'ó de fà 'ndà de la sala. Guarda, ma lü al varde che el g'à sbagliàt pòst, né, la resta lunga la lista. Ma guarda, sì, de na sal apòsta, che la m'era dada la Divina Fulvia cuntra al malöcc. Giuri, che la me mama, poarina, la me l'à doprada töta per salà l'aiva a la pasta. E l'era mia dìcc che l'era cuntra al malöcc. No, certo che ghe l'ó dìcc, ma la va per i 90 e ogni tat la va via col có. Ah, al pènsi che na ólta la gh'à dopràt ol tè al pòst del dado per fà sö ol bröt del risòt. E tipo come? Amàr, amàr, ma pròpe amàr. Ah, te crède. Fulvia, l'hai anticipat! Salve, sior Massimo! Salve. Buongiorno, sciura, ma arda che come i vègn na fòrma splendente. Mé per mé, ma se ciama Argento de cognòm, Gemma Argento. E mé Alzalamira, Alfiero Alzalamira, onorato di conoscerla. Ma Massimo, chi che torna? Al è che mé e la Fulvia an gh'éra de partìr per Venezia. L'è per vègner con nóter, che gh'è pòst, eh? Ma ègn entera mé, sciura Gemma. La granda luce che pòrte de chèla de la Madóna. Ma chi gh'à dìcc vergót a lü, ma scüsa, eh? Al dìga che l'è mia Fatima, né? Ma no, pöde mia, con la me mama, de stà a garèt. Ah, che peccato! Con le belle mamme. Oh. Fulvia! Fulvia! Varda, mé, che lé l'è mia soportada, preferésse turnà n'ótra ólta, eh. Al salüdi. Arrivederci. Che sciorte! Che furtüna! Che schifo! Salve, sciura Fulvia, mé vöre ringrasiàla. Perché? Ma come perché? Perché con la urca la m'à fat béer, ó turnàt a dìga come mai prima, e pò perché la m'à fat cögnòss chèla bèla fómna che... Lé che la continua, ma mé la ède per la prima ólta adès che Signur, che l'è 'n hèmini del me fredèl, el gh'à fat béer el filtro de l'amore del sciòr aocàt al sciòr Alfiero. Gemma, ó mia, che dì, te invèntet per cónt. Oh. Alura, al me scólte, sciòr. Sì, mia cara. No, mia cara, no. Alura, al me scólte. Mé adès ghe dó 'l biglietì con l'indirizzo de 'n pòst, e 'ndo che 'l me pöl troà dòpo, piö tardi, eh? Certo. Va bé? A più tardi, mio tesoro. Arrivi. E mandate in due. Al só mia, e quei biglietì che gh'éra in de la bórsa, me sa che l'éra 'n pòst de sole dòne. Ma guarì, dai! Scólta, Fulvia, alura, mé gh'ére ciamàt la Gloria e la s'à zà preparàt töt zó 'n fónd a le scale, no rèsta che parte. Però mé gh'ó de fermàm in banca prima. Dai, me fermerà in banca, dai. Scólta, Fulvia, però, mé pènse pròpe però de cercà 'n ólta, nè? Perché el sciòr Massimo al me caga gnanca, l'aocàt. Che invece... Scólta, Gemma, te 'l sé bé chèl che dìse sèmper, che schisà 'n öcc el fa nà vià 'l malöcc. Dai, Bernardina, su, su! Su, bene, di squat adesso, eh? Pronta? Uno! Due! Tre! Quattro! Via di nuovo! Uno! Due! Basta, basta, Gloria, oh! Cinque! Forza, su, sei! Che alta che me portata, nè, basta, oh! Te sé mia abituada ai ritmi che só abituada mé, eh? D'altronde, cara, per mantegnere una certa furma... Eh, na furma de formài! Alura, te sèntet un pó piö sgonfia o chè? No, anzi, me vède bèl, eh? Cosa? Ma cosa te dìset, che ó fregàt stamatina, quando ére in de case, eh? Mé só mia, la ó meata prima, a digerì, ma sicuramente digerì, perché con töta la china che la gh'à biìt, la gh'à quasi mia la butilia. Ma mé só mia. Gloria, Gloria, ma éret té che te gh'ére sö la müsica issé fórta? Arda che se i me ciama chèi che i sta ché en banda a lamentàs, te se ranget té a respundìga, nè? Ghe risponde mé, eh? Ma la Cisa, che ghe n'ó ergöi da dìga pò a mé, eh? Scólta, Gloria, arda de fàm mia fà figüre, eh? Altrimenti, ciao aumento. Ecco. E pò dòpo, te par ol modo de stà vestida sö in cà, chèsto? Come che cugnada pö? E va bé. Te sömèet chèla de Flashdance! Va bé, dai, alura, sére dré a fà ginnastica, va bé? Ah, a la tò cà pödet mia fàla la ginnastica? Pòta, va bé, no, perché l'è capitada ché na mé amica, alura l'ó fada con lé. Ah, pure? E chi sarèsela chèsta amica? Ma Bernardina la se ciama, Bernardina Delle Donne. L'è de le mé bande. Com'ét dit che la se ciama? Bernardina Delle Donne. Ma te sé mata, Gloria, te sé mata a portàla ché, nè, e la n'à da làga, eh? No, l'è de le mé bande, perché? Perché la gh'à mia de stà ché, perché? Scusa. Alfonso, ma come a l'è... Che? Che te fét ché té, piötòst, l'è la mé cà. La tò cà? Come la tò cà? Pòta, Gloria, ma l'è la tò cà? Ma certo, l'è l'òm de la sciura Fulvia, ma de cui vivo. Disóm che... Certo che 'n se cognós, certo. El m'à portàt a séna dò ólte. E pò dòpo el s'è piö fat gna éder, gna éder. Eh, mia apéna a séna, nè. Ch'ét dit? No, niente, niente. Niente. Arda, Gloria, no só pròpe mia come definì chèl brotòn ché. Gloria, per piacere, arda se te pödet imbarcàla de fò de chèla fènda. Arda che te imbarche mé de föra col... Gloria, ma té, come al modo de... Va bé, dai, fóm issé, alura, te gh'ét mia dit che te gh'ére de nà dal dutùr? Dai, nóm, perché se no te rìet en ritard. Pòta, ma no la gh'ét? Te calmet a la tò cà, dai, nóm, dai. Arda, perché... Gloria! Gloria! Scólta un momènt. Se 'l capita che turna l'aocàt, dìga a l'aocàt che l'è de Peter, perché l'à turna ciamàt che vale che el passa zó ché... Va bé, va bé. Ecco, grazie. A mé, chèla Bernardina lé, rìe pròpe mia a soportàla, nè. Ma pròpe mia. Chi che m'à biìt fò töta la mé china? L'éra quasi mèza, la butiglia ché. Va bé, dai, làsem finìla fò. Sciura Fulvia! Sciura Fulvia! La gh'è mia, l'è 'ndada a Venezia! Madóna mé, chèl lé l'è el mé fradèl. Sono io. El gh'à de turnà a édega, ma a édega mal come prima, perché dòpo chèl che ó ést, ai piö éder. Te 'l sé bé, só 'ndàt in chèl pòst ché per incuntrà la sciura Gemma Argento. Il passerotto selvaggio! Eccola lé, il passerotto selvatico, e ó dita, sì che la sa meglio che ghe piàs la natüra. Perché i osèi imbalsamàcc e chèle robe lé, e invece... E invece? E invece, ó ést robe che voi umani... Fómne caudale per te. E l'éra pò dói o tré, ol bèl de scudo. Dai, dai, sciòr, el sa pò lü che le fómne le gh'à sèmper de, per cólpa de Dio, le ha dà tre. Ma el problema l'éra mia le fómne, l'éra i òm, mé, lü, che balàa, pure, fà de pompier, le ülìa cantà i cafè per mé, ma mé, ó pulìt vià de lé, pròpe che 'n gh'è tant, tant, tant. Dai, dai, sciur, el bìe che l'è finìt, amaro che el sistema ché. Ecco. E adès el turne a cà de la sò fómna. Madóna mé, la mé fómna, l'éra 'ndàda al cimitero, ma 3 ure fa. Dì, non te la me copa. Arrivederci, sciura, grazie, la mano. Arrivederci. Niente, mé adès 'narò de lónga in Còcca. Perché hó hügür che chèl'ótra, quand che la turnerà 'ndré, la turnerà 'ndré amò con de meno palanche de con chèle che l'è partida. E la prima roba che la farà, la harà chèla de mandàm in feramenta a cumprà le ciode. E da l'ortolano a cumprà i pom. Me compare Giacometto, e che aveva un bel galletto, quando cantava Prebecco, e fa proprio innamorare, quando canta, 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 Prebecco, becco, becco, e fa proprio, proprio, proprio innamorare. Le galline tutte matte per la perdita del gallo, le garotte camponaro per la rabbia che le ga-, e la che tira, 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 e lo mette, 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 e la che tira, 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 Te fó del momènt con l'óter, la sciura Argento. Che esageràt! Gh'ó capìt che l'è un pòst un pó particolàr, ma me par mia 'l caso, dai, de paragonàl a un film horror. Ma gh'àla capìt chi? Parlàe de la sciura Gemma Argento. Ah. Mia dei film de Dario Argento. Ah. Sé, el harà ché per tö sö el messàl. Ah, giusto, giusto. Ah, guarda. Ecco, prego. Grazie. Ecco, prego, prego. Ma pöde fàga öna confidènsa, mé, sciura? Pòta, certo, àda che hó ché apòsta. Prego, prego, el se còmode ché, àda, prego. Prego. A mé, la sciura Gemma, la me pias mia un pó. Però, tróe che la sò datrice de lavoro la gh'àbe un certo fascino. No, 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 ma me scüse, ma i è i bafi o le hanfe de galina in banda ai öcc che ghe pias? Ma coi sólcc che gh'ó mé, chèle ròbe lé se còmoda in quatr'e quatr'òt, dai. Ah, i sólcc, lü el gh'à le palanche. Alura, sta pör certo che a la sciura Fulvia al ghe piaserà de higür. Dìsela? Ah, dìse, dìse, certo. Però el che pò lü gh'éra fò pò con chèla ròba ché. Adèss però aria, che mé gh'ó de fà. Ma se pödìa mia parlàga insèma a la sciura Fulvia? Ma la padruna la gh'è mia, l'è vià con la sciura Gemma. Ah, va bé, alura turnerò un'ótra ólta. Ecco, va bene, va bene. Salüte. Ecco, arrivi, arrivi. Ah, e là che tira, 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 gallo, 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 e lo mette, mette, mette a cucì. Chi gh'è che huna amò? Prego, avanti, che l'è èrt. Salve, sì, signorina, arda che he la hérca de nà a balà o a fà ótre ròbe, l'à pròpe sbagliàt pòst, eh. Ma no, mé gh'ó l'apuntamènt, l'è el pòst giöst. Apuntamènt? No ghe l'avrà magari col sciòr Alfonso l'apuntamènt? No, no, niènt sciòr Alfonso. Ah. Gh'ó l'apuntamènt con la divina Fulvia. E la Olanda, Sharon, Sharon Peli. Sharon? Sharon Peli? Guarda, ma te, te hét la figlia della Bernardina. Sì. Mamma cara mia, mamma, papà, ma era anche dei dì mia, né, bella. Lei è la? Mé e la Bernardina, ma te regórdet mia de mé che te tignìe quando che te héret picinina, intant che la tò mama la 'ndàa fò coi murù? Ma certo, Gloria! Sì! Bèla, bèla! Pòta, te ere mia cugnuhìt! Te me dàe ciapàde? Ma che colpe murù? Apéna che intènd, te fét pò de cognòm, só pròpe curiusa del cognòm. Ma el se ciàmel come pò? Mario Peli. Mario Peli. Mario Peli, Mario Peli. Ma èl chèl che l'era de bande? Più o meno, dizóm che sì. Ma cara, scusa, che lo sa, ma che fial fa? Mario! Mario! Iè! Iè! Ecco, Gloria, adès. Sì. Ecco. Ma ché a la mé mama la gh'à tagnàt un pó simpàtica. Ma come mai, pò? Perché l'è pròpe mia capìt. Permesso? Sì, ma la mia panzetta, che no? Ecco, Gloria, chèsto l'è el mé murù. Piacere, Mario Valerio Peli, chèl murùs de la Sharon. Piacere, Gloria Martinez, un'amica della mamma della Sharon. Dame, scusami un momento. Certo, certo. Ma parla piö diretto, però, per véder. Arda che se l'è come la tò mama, mé gh'ó mia nient che fà. No, Mario, preòcupet mia. Ma Gloria, tal hét che laurà 'l fa el mé Mario? Pòta no, la tò mama la m'à dìcc che el giügàa al balù. Però per mé el pödrìa anche purtà fò le ache, fà... mia, mia. Ma no, chèl del balù l'è apéna un hobby. Ah, ho capito. Perché mé, sciura, laure in banca. Per banco, el vècc, sì. Gloria, lü l'è stàt adotàt. Ah, ho capito. Però Quale? La Divina Fulvia, induè l'è? Può chiamarcela? Ma pà, no, la gh'è mia, la gh'è mia ché. Come la gh'è mia? Ma no. Gh'à l'apuntamènt, nò? Ma te l'ere dicc, per mé, no, no te l'ere dicc. Mario, fàm mia fà figüre, eh. Pòta Gloria, ma nóter en ga ciamàt apòsta perché l'era 'na roba molto importante. Ma come mia ché? È una cosa urgente. Ma la gh'è mia, l'è nada a Venezia, però sciura, sempre. E nóter come fom adès, ma oltre, però, come figlia, ma oltre. Ah, e invece dai. È così, così, ma una così, è così. Grazie. Grazie, Divina Fulvia, di averci ricevuto. Allora, io e il mio compagno, insomma, l'è un po' che ci frequentiamo. Parle mé, Sharon, fàm parlà mé. Ecco, noi vorremmo avere un bebè, un bambino. Anche io, mia, la prova de te. Prima de töt, gh'è de analizà la situazione. Té, va là a empià le candele. Cuminciom con la mano della signorina. No, piano, piano, che nóter en sè mia pronti per sposarsi. La lettura della mano. La me daghe la mano, signorina. E quala, la destra o la sinistra? Chèla che l'è lé! L'è stès! Ma che dopo la mia sinistra. Che? Alura, mé hó mia come che fìf vóter zó in Africa, ma ché a la mé cà mé fó come che ghe n'ó òia mé. D'accordo? La me daghe la sinistra. Cumincio a leggere la linea della vita. Chi è? Ahi, ahi, ahi. Qua si vede una linea della vita che si interrompe. Ah, baciai. 47! Il morto! Gesù, de chi? Morirò de chi? E brema. No, l'è l'incidente, no, eh. Incidente no. Non si vede. Non si vede. Però, però, però vedo che viaggerà molto, sì, eh. Bangkok, Sydney, Nuova York, Kabul. Èla per caso donatrice de organi, signora? Oh Signur, moreró de l'incidente alura, per forza. No, fermi, fermi un momento. Gh'ala per caso mangià fasöi, signorina? Pasta e fagioli encö de disnà. No, ma no, gh'ala mangià E in che cosa consiste? Alura, mé adès nó a tö l'ocorente. Entat mi fa sistemare il signore sulla poltrona, mé turne sübit, entat si cala i pantaloni. Eh? Ma per mé chèsta l'è mata, eh. Che intensiù g'hala de fà? No, Mario, preòcupet mia, en g'ha de fidàs. Bisogna fidàs. Dove? Escucho las palabras de las brujas. Los secretos que escondemos en la noche, el más antiguo de los dioses se invoca, el gran trabajo de la magia se busca. Era uno che fa lo stregone in Africa, eh? Vamos a la playa. Esta vida nueva. Esta vida nueva. Suscita. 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 Mé gh'ó concluso. Lo faccia sistemare che turne sübit. Allora, come te senti? C'è qualcosa di diverso? L'unica cosa che me sènte, l'è un po' de cagòt. Riecco la divina. Prima di lasciarvi, un ultimo consiglio vi voglio dare. L'è importante per i due essere sposati. Só mia dré a parlà de chèl. L'è importante per i due consumare cibi che agevolino. E quai cibi, là? Ostriche e champagne. E vien giù la valanga, no, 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 né ostriche né champagne. Poi qua, se volete, facciamo due fotocopie. Ve do due ricette. I consigli alimentari per favorire la filiazione sono prevalentemente: 1, cuore suino. Questo da consumarsi assolutamente crudo. Secondo, fégat de conécc. Come? Mé só mé, mangi mia chèle robe ché. E terzo, pit de aca. Pit de aca? Un po' de mucca? No, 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 mia un pit un po', el pit, el pit de aca. Ol pit, il petto, le mammelle, le tette. Che fó, la suor Germana? Che fó de le ricettine che al bagno? Per piacere, scià, no 'm piace, che 'n pöde pròpe piö. Alura, dai che dolce e no 'm piace. Anzi, mé 'm va là. Ciao. Faccia caso, quanto ne Sènt sinquanta. E la guardi, le lascio anche la mia email, se mi manda quelle ricette. Dica. L'è sciabaleua04@icloud.com. Ecco, grazie, arrivederla. Va bene, arrivederla. Tiene mé, te gh'é negót di piö, nè? Ma sciura Fulvia, sciura Fulvia, ma gh'è da ès, sciura Fulvia! Gloria! Guai a te se te tróe amò ché a stirà sö la tàola 'ndó che gh'ó de ricéver i clièncc, nè? Vade retro, Satana! Esci da questo corpo! Ma qual vade retro, Satana, só mé, Gloria, l'Alfonso, rembambida! Eco, no è mia! Arda, arda, Gloria, che l'è la ólta buna, l'è la ólta buna che te licènse e te cambie con na filipina, eh? L'è piö brava, la rende piö e la costa de meno. Eh, ma prima de dìl a mé, el vàrde mé come l'è cun l'altri dü. E pò, el vàrde che mia la filipina l'è brava de fà i bolécc con la polenta come che fó mé. Ma che la fa appena i bolécc con la polenta. Signur, la me sorella. Pronto, Fulvia, che gh'è? Chi? No, Fulvia, Fulvia, che dit? Che fat? What? No, Fulvia, Fulvia. Ma Fulvia, te rèndet cünt de che cifra che 'n parla? Ma te sé mata, Fulvia? No, ma te rèndet cünt? E la Gemma? Ah! Ah, bèla amica! Ah, complimenti! Come? Poarina, eh? No, eh? No, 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 no. Cünta mia che de mé. Adès te se ranget. Te se ranget, bèla. Staólta l'Alfonso, no, eh, el gh'è mia. Ciao. Come? No, no, no. Ciao, ciao, ciao. La m'à zà mangià fò töt, tutto quanto. E la cara, brava amica Gemma l'à insit, e l'è turnada indré a la svèlta col malòpo. Lé l'è restada fò lé a Venezia e la fa cünt che mé adès naghe fò lé a töla. Ah no, eh, l'Alfonso staólta al gh'è mia, la se rangia öna, e vedarèm che la fa. Con permesso! Signur, che turna chèl casarù. Oè, adès mé fó finta de medità, che gh'è mia. Con permesso! Con permesso! Con permesso! Sciura Fulvia! Sciura Fulvia! Sciura Fulvia! Sciura Fulvia! Meditavo, le mie rispondo! Ma che fortuna! Paròla, sciura! Zó de fò de la pòrta gh'è zó na fómna, bötada zó per tèra, che a mé la me par mòrta. Cosa? Oh, signur, ma chi sarala pò? La cognòse mia, la cognòse mia. Pòta, ma sciur Alfonso, sciur Alfonso, el gh'à sintìt? Sciura! L'arde che l'era mia el sciur Alfonso, a meno che l'era mia tu no bevi. Comunque, la m'à dit la sciura Fulvia che l'era verità e la ve negót. Chi l'è, ma chi sarala pò, ma chi sarala pò? Ma l'è la Bernardina, sciur, el naghe sö al tòr. No, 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 no. Ehi, mòrt, ci tòca a mi. Ma dai, che la sarà mia mòrta, el naghe! Ma amò la cròce? O le onoranze funebri, se l'è mòrta. E la m'à apéna dit che l'è mia mòrta. Ma non lo so, come fói a èder se l'è mia mòrta, se l'è mia ché. El naghe, el naghe. Veloce, el naghe, el naghe. Mamma mia, Bernardina, poarina cara, chi fói mé, chi fói adès? Vabè, ciàmela sö fiöla. Lui non si muova, mi raccomando. Dai, Sharon, rispondi. Ah, Sharon, ciao, scólta, só la Gloria. Arda che gh'è ché la tua mamma che la sta mia bé. Pòta, só mia che la gh'à, pödet mia vègn en sà? Dai, alura, fóm ché, se vedét che la pòrta l'è verta, lé. Bernardina, Bernardina. Nient, al funsiuna mia, per me la fómna l'è nada. Alura, come che, sa che, che l'aiva, con cusine, ecco. Gara, gara, chi? Sì. Ecco, grazie, grazie. Ecco. Bernardina, Bernardina, ascolta. Chi hét sènto voi? Calma, calma, Bernardina. Hó la Gloria, t'ó trovat vegnida de là a la porta de la sciura Fulvia. Vegnida, eh? Gloria, grazie, Madona mia. Oh, Dio, ma che vucì dì? La inciuchetada, dai. Non è il momento di scherzare con te. Alura. Varda, Gloria, hó nada del dutùr, gh'ó ìt öna nutìsia. Ére dré a ègner a dàtela, ma a quanto par me hó intìda mal prima. Ma che nutìsia, bèla o bröta? Dizóm bèla, dai. Dizóm che per adèh gh'ó mia bisògn de mètem a dieta. Ma perché? Hó incinta, Gloria! Duse mesi! Ma a la tò età! Ma come l'è pudìt? Ma come l'è stada? Guarda, sciura, come era la calaha per casa! L'esempio! Mamma mia, Bernardina, come che t'é fat? E chi è el padre? E a che méh hét? Al quarto. E el responsabile el pöl vèher apéna giü. Ma chi? L'Alfonso! Ecco la scena di svenimento che ha fatto fare. Ma me, me hó mia mèt i pé 'n cöl. Alura. El gh'avrà de ciapà le sò responsabilità. Ah, sì, eh? Ecco, perché me, me hó Bernardina, hó öna fómna, hó öna mama, hó cristiana! Ma che fa la sciura Fulvia, colpa è mia? No, Bernardina, ara che la mia sciura Fulvia l'è pòta Alfonso, perché... Alfonso! Alfonso! Lì a hö mia de ciapà le tò responsabilità, né? Perché me pöde mia tirà hö du pipì de hula, né? Mama, pipì, du pipì. Caro, la tò mama la sta mia bé, perché l'è abastansa normale, eh? Come, Mario, che la sta mia bé? Gloria, che sücéde? Parla la sì. Alura, alura, calmi töcc. Ó de du ampòrti colpi de là. Che adès Sharon te spieghe töt. Ada, ada, sciura, questa, ada la che, ada la che questa con Alfonso la gh'à de funsiunà, eh. Mama mia. Alura, scià, sènt, só perché öle mia che te purte de certe cose. Alura, spèta, cara, né, che Gloria. Spieghe per piacere che l'è sucedìt a la me mama, perché só preocupada. Sharon! La tò mama l'è incinta! È incinta? Maria mia, e lé a la sò età? Ah! E pò con töte le prédeghe, era come öna sciucheta la fa. E i prédiche a me? Lé, che la fa? Scolta, Mario, hó capìt, adès apéna la ven anche in domanda. Eh? Mi sènte. Mamma mia, perché guardare. Cosa? Ma che la de che, Gloria? A ólte ocór mia la magia o óter sistemi strani per risolvere i problemi. A ólte l'è ahé parlà con le persune, pröe. Grazie per il consiglio, proverò. Ma tègne comunque a portata anche le cartine che se sa mai, eh. Arrivederci allora, sciura Fulvia, saluti. Arrivederci. Sciura Fulvia, ma t'al pagà per l'otra ólta? A me no. Ah, ve la fare che te fa? Ah, ma tanto a mé dei hólcc me interessa piö negóta, perché mé adès gó troàt l'avocàt che 'l me mantègna. E arda, hó gnanche piö incapelada con té. Ah, perché, hìret encapelada? Ma pòta certo, t'ó ciamàt quando che gh'ére de bisògn e te m'é tacàt el telefono en facia. Marta, mé che ài batacada l'ama piö. Comunque, perché 'n va mia a festegià? Ciame el mé Massimo, pò dòpo 'n va a béer ergóta che me spuse. Ah, ma pò nóter, eh. Ma la me scüse, l'è chèla. Piacere, Bernardina, delle donne, con la coffi più raccagnata, e 'n he spusa pò nóter. Ma apéna in cesa, perché a paì che pèrdete la pensiù. Niènt, dai, Massimo, Massimo, dai che 'n va a béer vergóta, no? Dai, Gloria, vé anche te, visto che te me faré de testimone. Oh, ardì che me paghe niènt, né? Ma pròpe mia, el paga l'aocàt. Ah, ecco. E pùrtela sö pròpe. Dai, spèta la Gloria, pò dòpo 'n va, né. Oh, ma quanta gente! Salve, Massimo! Ah, no, bèla. Lü a vèd el pé. Ma come? Ma che amica hét? Te l'hai, eh? Che amica vöret? E te invece che amica hét? Che te m'é piantàt là de hula, te l'hé gnanca na palanca. Bèla, te a nò, te convié ciamà la Maria De Filippi. Anche he te hé bèla, ma pènha mia che la fa i miracoli. Ah, te la pènset, eh? Te gnaré amò a domandàm ergóta. Ah, ara che a me de te me ocór piö negóta. Signore, signore, per piacere, per piacere! Dai, calme. Ecco. Dai, nóm a festegià. Gloria, vöret che no te ne faré a nà. Rie, rie, ma cusì me ne regalerì la scarpa. Dai, Gloria. Tücc i piaceri che gó fat e con töte le situassiù in cui gó stat visina, la me ricompensa, eh! Ma la l'haìa, eh! La l'haìa, perché ghe fàe el fil a l'aocàt! La l'à fat apòsta, chèla stronsa! Ah, l'è nada, eh! La gh'à harà hö butiga e l'è nada là col me aocàt, stronsa! Oh, signora, ma non si preoccupi. Ero lì da subito a ringraziare la Divina Fulvia per avermi messo in contatto col mio morto. Èla vedova anche lei? Ma da oggi io sono una vedova allegra. Mio marito mi ha insegnato tanto e lasciato tanto. Eh, pàrlela de hólcc? Hólcc? Ma no, emozioni, sentimenti, ricordi che valgono più dei hólcc. Ma ho capito, quando ci ho parlato qui con la Divina Fulvia, che la mia vita deve andare avanti. Lui rimane sempre nel mio cuore, ma pöde mia continuà a piangere. L'è 'n pó che 'l fó a' me chèl ragionamènt lé. Ma anche se l'avvocato l'ha lasciata, la vita va avanti anche in questo caso. Guardi, avevo portato questi biscotti per ringraziare la Divina Fulvia, ma li regalo a lei, un regalo col cuore. Grazie, grazie. Ma hala che me co figüra de le carognade, eh? Col döbe che chèla stronsa là la m'à fat el malöcc. Ma no, ma dai, com'è che diceva sempre la Divina Fulvia? Hchihà fa nà vià 'l malöcc. Buona. Cosa c'è dentro? Ah, ma sono semplici, semplici. Uova, latte, zucchero, farina e le ceneri del mio. Fulvia, Lara Palini. Alfonso è anche l'autore di questa commedia, insieme a me, Cristian Boniotti. Gloria la cameriera, Alessandra Palini. Francesca Peli, ora interpretata da Ivana Boniotti. Ecco, c'è anche la Franci, c'è il bambino lì, eccola là, un costruito nome, mi raccomando. No, ok, perfetto. Avvocato Massimo Della Pena, Diego Peli. Irina, Maria Corbu. Il nostro cacciatore Altiero Alzalamira, Emiliano Mingardi. Bernardina Delle Donne, Elisabetta Palini. Sharon, Giulia Belleri. Mario Mareva, Marco Terlisio. La nostra preziosa suggeritrice, Viviana Peli. Il nostro addetto alle luci e audio, Andrea Mino. Mixer, Roberto Boniotti. Grazie, Roby. E la regia è la mia, Gabriella Palini.